Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alsilaamu jama kulu, mate araŋ go, mate ga hamay? Araŋ wane ɲa ka fo sina day no, Umar Haruna, Zarma Tech TV. Insha Allah, iri wane hunkuna video ra, iri ga cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te ka YouTube channel feeri. Zama iri wane ɲa ka fo sina boobo, i n'i hã mate kaŋ cine ngey ga te ka YouTube channel feeri. To, insha Allah, hunkuna iri ga cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te ka feeri. Kaŋ manti ni kulu kaŋ daŋ i ma furo iri wane video ra. Hala ba iri ga furo iri wane video ra mo, da ni mana naanu i se abonnement, iri ga ŋwaaray ni ga alfarma ma naanu i se abonnement. Da araŋ na video guna ka ban, ma ni day a ga kaanu araŋ se, araŋ ma kambe ɲa din kaŋ go ga guna araŋ wane kambe, araŋ wane kambo do haray, araŋ ga di kambe ɲa fo kaŋ go ga guna beene, araŋ ma naanu i se. Wo-din no ga cabe video kaŋ i go ga kande go ga kaanu araŋ se. Wo-din banda mo araŋ ma video partager araŋ wane ɲa ka fo siney se, ngey wane WhatsApp groupey ra, nda Facebookey wane, nda Telegramey mo. Kaŋ manti ni kulu kaŋ daŋ i ma furo i wane video ra. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine i ne iri ga cabe araŋ se mate kaŋ cine boro ga te ka YouTube channel feeri. YouTube channel hala ni ga feeri, ifo da ifo no ni hima ka bara nd'a? Hari sintina day boro hima ka bara nda email. Email mo a ma te Gmail, manti Yahoo dot email, wala a ma te Outlook, a ma te day Google compte no email, nga hinne no YouTube channel boro ga hin ka feeri nd'a. Zama i ga bay kaŋ Google koyo wane no YouTube channel wo, insha Allah. Hari sintina kaŋ i ga ba manti boro ga furo no ni wane YouTube application ra danga fu izo ne kaŋ araŋ go ga di wo, manti a ra no boro ga furo ka YouTube channel feeri. Zama i ga bay kaŋ boro boobo i na YouTube channel feeri, amma no-din haray no i furo ka feeri nd'a. Yaadin ga no-din haray wane a sinda inganci ba kayna. YouTube channel wo, YouTube wo, i na te no kaŋ a ga goy no ordinateur boŋ, amma zama se i di kaŋ boro ti bora kulu no ga du ordinateur, i kande ne haray danga i ma ne Google Chrome, boro ga hin ka ni wane selleero ye a ma goy danga ordinateur goy, danga Google Chrome wo kaŋ araŋ go ga di a ra no ni ga furo, insha Allah. I ga yaamaro yaŋ kaŋ i ga te araŋ se ne mo, ni wane Google konto kaŋ ni ga feeri, danga za sintina day tunay wo-din, hala ba ni ga koy Google konto feeri, YouTube channel wo maayo kaŋ ni ga daŋ a ga, da ni ga du, da ni gonda, da ni ga waani Google konto feeri, ni ma koy ka feeri nda maa wo-din, nga no ga dogon ka ba ni se, insha Allah. Da ni si waani feeri mo, insha Allah, iri ga video kaŋ iri te mate kaŋ cine boro ga te ka Google konto feeri, i ga gisi araŋ se description boŋ wala comment sintina boŋ, araŋ ga di a no-din, insha Allah. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine iri ci araŋ se, ni ga furo no wala Google Chrome ra, mate kaŋ cine ni go ga di a, nga ne wane ya-cine, ni ganda ne ya-cine. I ma hin suuru hala a ma feeri, insha Allah. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine araŋ go ga di ya-cine wo, mate kaŋ cine araŋ go ga di wo, ni ga ka ne haray ni wane kambe ŋwaaro, ni wane kambe ŋwaaro kwata, sohõ i ga furo ni ma ni wane selleero ye, a ma te danga ordinateur boŋ no a go ga goy, insha Allah. Ni ga ka ni ga ne tombo tombo ize hinza wo naanu ya-cine. Da ni naanu ya-cine, ma candi ka naŋ kaŋ ni ga di, i ga daŋ desktop site, ma naanu ya-cine. Da ni naanu ya-cine, sohõ ni ga di ni wane YouTube fu izo go no. Da a si ne wo ni wane Google Chrome ra, ni ga ka ne recherche do ni ga hantum .youtube.com. Sohõ i wo kaŋ a go i se no ya-cine, i ga naanu a ra ya-cine. Sohõ i ga furo a ra, insha Allah. I ga kar a boŋ ya-cine, sohõ mate kaŋ cine araŋ go ga di wo. Sohõ i ma hin suuru hala a ma bisandi iri, insha Allah. I wane réseau no gonda masala kayna. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine araŋ go ga di, a ga cabe araŋ se ya-cine. Za ni to ka furo ni wane YouTube wo-din ra ya-cine, a ga cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ go ga di wo, insha Allah. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine araŋ go ga di, za ni to ka furo a ra, a ga feeri ni se ya-cine. Ma guna ne haray naŋ kaŋ ni di daŋ S wo, da ni wane Google konto boŋ, ni daŋ ni wane foto, ni ga di ni wane foto no-din. Da ni mana daŋ foto mo, ni wane maayo sintina i ga cabe ni se no-din. Sohõ iri wane maayo kaŋ iri ga ba i ma feeri nd'a, maayo sintina S no. Sohõ iri ga ka i ga naanu ya-cine. Za iri na naanu ya-cine, iri ga di a ga feeri iri se ne kamboyo ga, mate kaŋ cine araŋ go ga di. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine araŋ go ga di yaŋ wo, ni ga ka ne beene yaŋ, beene tombo tombo ize hinza ni ga ka no, da ni naanu. Za ni to ka naanu ya-cine, ni ga di naŋ kaŋ i ga daŋ create a channel, ni ma ka, ni ma naanu naŋ kaŋ i daŋ create a channel, ni ma naanu ya-cine, mate kaŋ cine araŋ go ga di yaŋ wo. Mate kaŋ cine araŋ go ga di, a ga kande ni ne ya-cine. Da ni wane Google konto kaŋ go ni se, da maayo wo-din day ni ga ba ma goy nd'a. Da ni ga ba mo, ni ga hin ka furo no-din, nangu kaŋ i daŋ name din, ni ga hin ka maayo barmay, insha Allah, ka daŋ maa kaŋ ni ga ba, insha Allah. Da ni di mo, ni wane Google konto maayo kaŋ a kande nd'a, da ni di ni ga hin ka goy nd'a, ni ga hin ka goy nd'a mate kaŋ cine araŋ go ga di. Waati kulu kaŋ cine ni na fiizaŋo te, ni na ni maayo daŋ kaŋ ni ga ba, ni na maayo daŋ ka ban. Sohõ ni ga candi ka ne haray, ni ga di ni wane kambe ŋwaaro haray, nangu kaŋ i ga daŋ create a channel. Ne haray mate kaŋ cine no i ma candi a ma maanu, araŋ ma du ka di a ma boori. Sohõ i ga neewo nangu kaŋ araŋ go ga di nangu kaŋ i daŋ create channel ma naanu ya-cine. Za ni to ka naanu ya-cine, insha Allah, sohõ a ga bisandi ni, i ma hin suuru kayna. I ma hin suuru kayna. I ma hin suuru kayna, insha Allah, sohõ a ga bisa. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine ni go ga di, da a bisandi nin neewo ya-cine, mate kaŋ cine a ga kande araŋ neewo ya-cine. Sohõ, insha Allah, a ga cabe kaŋ iri wane channelo i na create. Mate kaŋ cine araŋ go ga di, sohõ iri ma hantumo candi kande araŋ se, araŋ ma di mate kaŋ cine a go ga cabe hantumo din ra. A ga cabe you has created a channel. Ni ga di, your channel is has creating, check back in few minutes. Sohõ a ga cabe i se kaŋ i wane channelo a create. Sohõ, insha Allah, mate kaŋ cine araŋ go ga di. Insha Allah, iri si ba video ma ku gumo se, iri ga video pati ga i neewo. Insha Allah, da iri ka iri ga dabandi nango kaŋ iri kay ga, mate kaŋ cine araŋ go ga di wo. Sohõ ni ga hin ka naanu ni wane nango boro foto alhaalo no, da ni naanu ya-cine, a ga kande nin ne haray ya-cine mate kaŋ cine ni go ga di. A ga cabe ni se kaŋ ni ma bay kaŋ tabbatante ni wane channelo feeri. Mate kaŋ cine ni go ga di wo, sohõ i ma hin suuru hala a ma bisa, insha Allah. Insha Allah, i ma hin suuru hala a ma bisa, a ma kande i se nango kaŋ i ga ba a ma kande i se. Ba kaŋ video ga kayna ga cindi, insha Allah, i ga video ga ya-cine, video go ga ku ba sohõ. Masha Allah, mate kaŋ cine, da ni na no-din foto alhaalo din do naanu, ni ga di ne nangu kaŋ a ga daŋ ni se customizing channel, video management, nangu kaŋ araŋ go ga di beene, beene wo. Ne araŋ go ga di wane channel no, subscribe kulu si no, i sinda abonnement ba afo. Insha Allah, nangu kaŋ ma i ga video gaayi no, kala i ma ne araŋ se, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ne mo araŋ go ga di customized channel, management video. Insha Allah, i kulu marganta, iri wane hino video ra, iri ga cabe araŋ se mate kaŋ ga ci goy, mate kaŋ cine araŋ ga te goy ra, mate kaŋ cine ni ga te ka ni wane channelo verify, hala YouTube koyo ma ta, hala ni ma sintin ka video samba a ra, da mate kaŋ cine ni ga te ka dake ni wane YouTube channelo boŋ ni wane foto wala foto day kaŋ ni ga ba, da mate kaŋ cine ni ga te day ka settingey kulu te, insha Allah, i ma ne araŋ se, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kala day Irkoy ma i cabe i wane video hinkanta, insha Allah, i ga nango kaŋ i ga kay, insha Allah, i ga ka continuer no-din, insha Allah. Zama a ga ku gumo, iri si hin ka te video folloŋ, zama borey ga di video a kuuyaŋ, insha Allah. Iri ma ne araŋ se